নমস্কার গিরি-গিথানি। আজি আমার আইবিএম পৌয়াৎ আছে সমাজ নিকা সমাজসেবারী আমার রামলাল সিংহ। আমি দাদারাংত পয়লা হারপানি মনেয়ার, দাদা, এরে যে মণিপুরী কনভেনশন যেহান করলা, ইউনিটি কনভেনশন যেহান করলা, এহানাত্ত সমাজ এহানরতা যেমন স্বার্থ কতিহান আদায় অইতই, বারো এহানে সমাজর কতিহান স্বার্থ সুরক্ষা করতই? আর আদৌ কি এহান করানি থকসিলতা? নমস্কার। পয়লা আমি মাতানি মনেইতাই, আমি মণিপুরী, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী আমি। অইলেউ মণিপুরী শব্দ হতে আসে না, আমরা হানতে মণিপুরী এগো আমি এগরে একজনিমগো ধরিয়ার। বাহিরে মানু আমারে মণিপুরী বুলতারা। মণিপুরীর ভিতরে আর আকতাই নিজরে মেইতেই বুলতারা, আকতাই বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী বুলিয়া, আর আকতাই মণিপুরী পাঙাল, মণিপুরী মুসলিম। এসাদে আইডেন্টিটি দিতারা। হানতে একজনিমহান মণিপুরী। মণিপুরী বুলতে আমারতা কমননেস নিয়ামপারা থাগাসেগা। যেতা তানুরাং আছে, আমারাং আছে। সময় আহান আকসাতে আসিলাং থাকতে, বা এবাকাউ আমার কংকেই আহান বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী মণিপুরে থাগাসেগা হানতে। তানুর লগে আমার কালচারাল আদান প্রদান নিয়ামপারা, অ্যাসিমিলেশন, কালচারাল অ্যাসিমিলেশন নিয়ামপারা অগেসেগা। যেহানর প্রমাণ, আমি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী বৈষ্ণবাইট কমিউনিটি আহান, বৈষ্ণব সম্প্রদায় আহান। বৈষ্ণব সম্প্রদায়হানর মাঝে, এ বৈষ্ণব সম্প্রদায়ে কিসাদে আমারাং আপকপা দুহুমা দেয়ার থাইল, লোপাল করিয়ার থাইল, এতা কিন্তু আমার থাগাসেগা। এবাকাউ মি এবাকা মি হংকরেসু গরর বাস্তুহান বুলিয়া মি মণিপুরী বাস্তুহান ফলো করেসু। অর্থাৎ কুংগ আপকপার কুংগ, কুংগ সেনামাহি কুংগ, উদালহান কুম্বে থাইতই, যদি মি উদাল নাহংকরেসু, ফুঙ্গাহান নাহংকরেসু, কুম্বে থানা, কুংগ বারা কি কুংগ, এতারে লেপ করে আমি করেসু। অর্থাৎ আমার যে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীরাং সমাজে কালচারহান, ওভারঅল মণিপুরী কালচারহান আমার সমাজে। এখন যেহেতু মণিপুরে আমার আপাবপা আসিলা থাকতে, বা আমি কত বছর অইল বাহিরে, মণিপুরর বাহিরে, এবাকা মাততে গেলে হাতে আমার কমিউনিটিহানতে বা হাতে ইহানর সাদে করেসি আমিতে, যেহান প্রবাসী কমিউনিটি আছে, যদি আপনি চাই, আমি পেয়া আসামে হেতে আসামর বাসিন্দা, ত্রিপুরাত হে ত্রিপুরাত, বাংলাদেশ হেতে বাংলাদেশে আসি, এসাদে। হানতে এসাদে ইয়া থাইলেউ আমার মধ্যে মণিপুরী কালচারহান আজি পেয়া অত বছর, কয়েকশো বছর আমার মধ্যে আছে। এহানে প্রমাণহান যে আমি আকসাতে আসিলাং, আমার ভিতরে কালচার আদান প্রদান আছে। আমারতাউ তানুরাং গেসেগা, কিন্তু তানুরতাউ আমারাং আহেসে না, আমারতাউ গেসেগা। তে এসাদে অনেক কমননেস থাগাসে আমার ভিতরে। আমি কমননেস অতার সেলিব্রেট করি। যেহেতু আমি মণিপুরী হিসাবে আমার একতাহান আনিহান, কিন্তু হবাহান, ডাঙর হবাহান, এহানরে যে 17 ডিসেম্বরে যেহান আমার শিলচরর কাদার, শিলচরর একদম শহরতলিত আছে, মাছুঘাট জিপির অন্তর্গত আমার দুধপাতিল না, দুধপাতিল আছে পরে, যেহান অগেলগা, এহান হবাহান, মণিপুরী একতাহান আহক, এহান হবা ইচ্ছাহান, এহানাত কোনো আপত্তি নেই। যে কোনো এবাকা ধরিকগা বড়ো কমিউনিটি, বড়ো জাতিগোষ্ঠী বুলতে বড়োতে এবাকা বহুত বড়ো আছে, বড়ো কাছারিতাউ বড়ো, ডিমাসাউ বড়ো, ত্রিপুরীতাউ বড়ো, ককবরকতাউ বড়ো, বাংলাদেশেউ আছে, হাবিগত আছে। তথাপিও তানু গ্রেটার বড়ো, যে তানুর যেহান গ্রেটার বড়ো রেইসহান যেহান আছে, উতার আকসাতে মিলিয়া একতাহান তানুর ভিতরে আছে। যদিও তানুর নিজস্ব নিজস্ব ভাষা খেইয়া খানি তঙাল তঙাল ইয়া, নিজস্ব তানু নিজে নিজে ডেভেলপ অয়া আছে, হাবি হতে বিভিন্ন হতে, তথাপিও তানুর ভিতরে হাতে একতাহান, সময়ে সময়ে তানু মিট করতারা, তিলইতারা, নিজর একতাহান বজায় থইয়া চলতারা। ঔসাদে মণিপুরী যেহেতু আমারতে বা মাততে গেলে মণিপুরী তিনহান কমিউনিটি আছে। মণিপুরী বুলতে মেইতেইহান অসে, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীহান আছে, বারো মণিপুরী পাঙান আছে। তে এ কমননেস হালামে সেলিব্রেট করিয়া ইউনিটি আনে পারানিতে ক্ষতি কিতাউ নেই, শাকতি কিতাউ নেই। এহান হবা য়ারিহান। তবে কথা আহান আছে। এহানে আমারে কতিহান আমার স্বার্থ রক্ষা করতই, কতিহান আমারে পাংলাক করতই আগবেড়া যিতেগা, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী হিসাবে আগবেড়া যিতেগা। আমি মণিপুরী শব্দ বর্জন না করে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী হিসাবে আমি নিজর কলা, কৃষ্টি, সংস্কৃতি আগবেড়া যিতে কতিহান সাহায্য করতই, অহান সম্পূর্ণ তানু যে গ্রেটার গোষ্ঠীহান মণিপুর স্টেট আগ পালইয়া আসি যেতাই, রাজ্যহান পালইয়া আসি, তানুর গজে নিয়ামপারা দায়িত্ব থাগাসে। তানু তা পালন করে পারতাইতা, এ প্রশ্নহান লগে লগে জাগের। অতা তানু একতাহানরে বলে থনাকা যে তানুর কর্তব্যহান আছে, তানু স্টেট আগ পালইয়া আসি, রাজ্যহানর অধিকারী আছে, তানু নিজরাং শাসন বারাহান আছে, হাবিতাল সরকারর পৃষ্ঠপোষকতালতে পালইয়া আসি। তানু ঔ ভূমিকাহান খেলা পারতাইতা, এ প্রশ্নহান থার। 1 নম্বর প্রশ্ন এহানে পেয়ারতা যে বিষ্ণুপ্রিয়া মেইতেইর ভিতরে যদিও আমার কমননেস থাগাসেগা, ডিফারেন্সেসউ থাগাসেগা, বারো বিভেদহান সৃষ্টি অহান আমি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী মনে মর নিংঅর আমি নাকরেসি। কারণ আমার ভিতরে কেস অয়া গেলগা, ওবিসি কমিশনে আসামে কেস অয়া গেলগা, গুয়াহাটি হাইকোর্টে কেস অয়া গেলগা, সুপ্রিম কোর্ট অফ ইন্ডিয়াত কেস অয়া গেলগা। এতা কেস যে আমি নাদেসিগা, তানু দেসিগা। ওবিসি কমিশনর কেসহান, তানু জানার আমার বিষ্ণুপ্রিয়াতা মণিপুরী নাগই বুলতেগা, ওবিসি কমিশনর কেসহান আহিলতা, আমি করেসিহান নাগই। আসাম সরকারে কমিশন আগ বহাদিলতা লেপকরানিকা। গুয়াহাটি হাইকোর্টে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী নাগেসিগা কেস করানিকা, তানু গেসিগা। সুপ্রিম কোর্ট অফ ইন্ডিয়াত বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী কেস নাদেসিগা, তানু গেসিগা। এরেতা হাবি তানু করেসি। 2 নম্বরে, মণিপুর অ্যাসেম্বলিত্ত তানু রেজলিউশন আহান লসিলা যে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী এতা, মণিপুরী মানে মেইতেই মিন্স মণিপুরী, মানে মণিপুরী মানে মেইতেই, these are synonymous. মেইতেই বারো মণিপুরী সিনোনিমাস। হানতে অন্যতা মণিপুরী নারতারা, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী নারতারা, এহানে ইন্ডিকেট করের। এরে যে তানু আনেসিলা হানতে সিদ্ধান্ত এতা, তা হাবি তানু লইতা। এ সিদ্ধান্ত এতাই আমার আইডেন্টিটি ক্রাইসিস হানাত বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ঠেলা দেসে। আজিবেও আইডেন্টিটি ক্রাইসিস হানাত আমি সম্পূর্ণভাবে ভুলে মারাসি। খানি এবাকাও খানি উহানর ভেস্টিজেস খানি থাকেসে। এবাকাও থাকেসে, তে আমারে নিয়ামপারা লাঙ্গা দের। এরে তা তানু রোল ব্যাক করা পারতে তা। Manipuri and Meitei are synonymous। মণিপুরী মানে মেইতেই, মেইতেই মানে মণিপুরী। তে বাকিতা মণিপুরী নাগই। এহান দিল তার সেন্স এহান আসে। এরে যে মণিপুর অ্যাসেম্বলির যে এ রেজলিউশন এতা রোল ব্যাক করা পারতে তা। মণিপুরী একতা হানরে। এবাকা মি আর্টিকেল আহান মি 2012-এ ডিসেম্বরে সেভেন সিস্টার্স পোস্টে আর্টিকেল আহান দেসিলু। উহাত মি একতা হান নিউজ করেসু। আরাক আর্টিকেল আহান মরতা আসিল 2014-15 উদিতই, মণিপুরী বনহোমি আন্ডার থ্রেট। মণিপুরী বনহোমি আন্ডার থ্রেট। এহান আর্টিকেল হান আসিল তা। এহান নিকুলেসিল। এপেই মি স্পষ্ট মাতেসিলু যে এবাকা যে মণিপুরী বুলিয়া তানু সংখ্যাগরিষ্ঠ যেহান স্টেটগো পালয়া আসি মেইতেই, তানুর যে দৃষ্টিভঙ্গি হানল চলতারা, মণিপুরী বনহোমি হানরে আন্ডার থ্রেট। এহানরে তানু মাংকরে দেসি। মণিপুরী একতা হানরে তানু নিয়ামপারা আঘাত করেসি। যেহানর পরিণাম এন্টায়ার মণিপুরী কমিউনিটি তিনোহানে ভুগতাই। যেহানর প্রমাণ এ বছরকার মণিপুরর এথনিক ক্লেশ হান যেহান আমি দেখলাং, এহানাত এহান প্রতিফলিত অসে। এপেই আমার যে সংখ্যাগরিষ্ঠ জাত হানে, মণিপুরী যেহান মেইতেই যেহান, তানুরাং এ চিন্তা আহানি থক যে তানু আদৌ করেসিলা যে বিভেদমূলক চিন্তাভাবনা আসে, ঠিক আসে না নাই, এতা তানু হারপানি থক। যদি হারপেইতারা হয়, তাহলে তো তানু উ যে মণিপুর অ্যাসেম্বলি যে রেজলিউশন লসিলা, যে মণিপুরী এতাই মেইতেই, মেইতেই এতাই মণিপুরী, অন্যতা নাগই অনুয়ারের, এহানরে তানু রোল ব্যাক করানির সময় হান আহিল। কারণ এহানে এবাকাও আমারে থিন তো কাহান আসে, আমার অনেক ক্ষেত্রে আমার আইডেন্টিটি। হানতে যদিও আমার সুপ্রিম কোর্টে হাবিয়ে আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী স্বতন্ত্র জাত আহান, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী হানতে স্বীকৃতি দেসে, জাত আহান। তথাপিও তানুর এরে রেজলিউশন হানে এবাকাও আমারে অনেক জায়গাত থিন তো দিয়া আসে আমার আইডেন্টিটি এস্টাবলিশ করতে। এহান তানু রোল ব্যাক, এ রেজলিউশন তানু রোল ব্যাক করে লাগে। They should scrap this resolution। এহান আহান। তাহলে এরে মণিপুরী একতা হান আরতাও আগবাড়িয়া যিতই। এহান বলিষ্ঠ অইতই, পিছে দুহান পালয়া থা পারতই। এহান আহান। 2 নম্বর, এবাকা আমি তিলয়া জাত দুহান তিলয়া আকখান অইতাঙাই এহান নাগই। মণিপুরী মানে আমি মানু, তাই কমননেস থাকেসে আমার। কালচারাল আদান প্রদান, কালচারাল লিটারারি এক্সচেঞ্জ অইতে থাক। আমি তানুর সাহিত্য এতা আমি অনুবাদ করিক। যেহেতু আমার কালচার আকখান। তানুর মেইতেই যে সাহিত্য আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী অনুবাদ করিক, আমার উতা তানু অনুবাদ করুক। আমার কালচারাল এক্সচেঞ্জেস, লিটারারি এক্সচেঞ্জ আমার ভিতরে অয়া থাক। তাহলে আমার এরে বনহোমি হান বাড়তই। আমি এতা দিয়াও আমি কালচারালি, লিটারারি, লিটারেচারল, কালচারল, আমার সাহিত্য সংস্কৃতি হাবি আগবাড়ে। এহান আমি করে পারিয়ার এবাকাও। কিন্তু আরাক দিক চান কি আসে? আমি মণিপুরীর মধ্যে আমার যে কমিউনিটি তিনহান, যেমন পাঙাল, আমি মনে থইতাঙাই, পাঙালে তানুর ধর্মহান এরা নাদেসি। ঠারহান মেইতেই ঠার এহান লসিতা। ধর্মহান তানু এরা নাদেসি। তানুর নিজস্ব হান নাই। নিজস্বতা কোনো উহানরে জলাঞ্জলি নাদিতারা। ঠিক ঔসাদে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী তানুর ঠারহান এরা নাদেসি। যদিও আমার বেইবুনি মণিপুরে যেতা থাকেসিগা, তানু আমার ঠারহান হয়তো পাহুরলা, টটরে নারতারা। কিন্তু ময়াং মাটিত যেতা আসি, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী, ময়াং মাটি বুলতে মণিপুরর ভাষাত মাতুরিতা, আমি আসামর এপেই বাসিন্দা, এপেই খিলঞ্জিয়া অয়া আসিতা, ত্রিপুরাত আহিয়া ত্রিপুরার খিলঞ্জিয়া মানু, মণিপুরী, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী আসিতা, বাংলাদেশে আসিতা, খিলঞ্জিয়া তো বহুত আগেত্ত আসিতা। হানতে যদিও অন্য আমি, আমার ঠার এহান মণিপুরে মাঙয়া আসে, কিন্তু অন্যত এহান চলিয়া আসে, মণিপুরর বাইরে এহান চলিয়া আসে নাই, হাবি জাগাত এহান চলিয়া পালয়া আসে। হানতে আমার নিজস্ব আইডেন্টিটিরে কোনো নষ্ট না করতারা। উহান আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী যদি এহান ভাবতারা, আমি মণিপুরী অইলাং হানতে আমার তো এতা নিজর এতা মাং, এতা হওয়া লাগে চলে বুলে আর নাইতই। অর্থাৎ অ্যাসিমিলেশন যেহান মাতিয়ার আমি, দুহানে তিলনি হান, উপেই অ্যাসিমিলেশন মানে আহানে আহানর এতা সম্পূর্ণ মাঙনি হান নাগই। It's a, এহান ব্লেন্ডিং প্রসেস আহান। আমার কমন যেতা আকপেই তিলইতাই, যেতা সমৃদ্ধি তা নাই। আহান গিয়া আরাক আহানাত গিয়া মাঙইতইগা, উহান নাগই। তাহলে তো উহান অ্যাসিমিলেশন নাইতই। উহান আগ্রাসন অইতই। অর্থাৎ গ্রেটার কমিউনিটি হানে হুরকাং কমিউনিটি হানর হাবিতা আগ্রাস করল, উহান আগ্রাসন অইতই। উহান যাতে আমি সচেতন অনার জাগা আহান। আমি যে মণিপুরী বুলতে আমার হাবিতা নষ্ট করতাঙাই, উহান নাগই, আমার নিজস্ব আইডেন্টিটি হান ইনটেক্ট থয়া, আমার নিজস্ব বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী নিজস্ব আইডেন্টিটি হান আসে, হাবিতা আসে, এতা ইনটেক্ট থয়া, এতারে বর্তমান, এতারে বলিষ্ঠ করিয়া থয়া, এর ভিতরে আমি যে তাহলে কমিউনিস্ট দলের ভিতরে মণিপুরী বনমিয়ান যে আমি বাড়িয়ার, আমার ভিতরে মণিপুরী যে একতাহান বাড়িয়ার, ওহান হবাহান। কিন্তু নিজস্ব আইডেন্টিটিহান নষ্ট করানি মানে, ওহান আমি নিজর, ওহান নিজর ধ্বংসর পদ্ধতি দাঁড়ায়। এবাকা যেহান আমার 17 ডিসেম্বরে আমার শিলচরে যেহান মণিপুরর চিফ মিনিস্টার গিরক আয়া যেহান আশ্বাস দিয়া গেলগা, আমার তাই মণিপুরী একতাহান, এহান হবা ইয়ারিহান। কিন্তু লগে লগে ও আশ্বাস মানে ইটস নট সাফিসিয়েন্ট। তার লগে লগে তার তো যদি ভাবের, আমার মণিপুরর চিফ মিনিস্টার গিরকে ওহান যদি ভাবে, তার অন্তরগলো যদি ভাবের, তাহলে তানু এ পদক্ষেপ আহান নেনা থক যে তানুর মণিপুর এসেম্বলি রিজোলিউশনহান যা, মেইতেই মণিপুরী, মণিপুরী মেইতেই আখান, এহানো তানু রোল ব্যাক করানি লাগে। এহান রোল ব্যাক করানির সময়হান এবাকা, উপযুক্ত সময়হান এবাকা। এহান আমার যেতা এই যে দিও মণিপুরীর যে একত্রীকরণ, একত্রীকরণ, দুহান যে আমার সম্পর্কহান স্থাপন করা যিতারাগা আমার যে নিখিল বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী মহাসভা, তানুর কর্মকর্তারা আমার এহান নিশ্চয় থাকে, তানুর এজেন্ডাহান করে, ওখান যদি না করিয়া যদি এহান তে করে গেলে হাতে ওখান অমাটিক কাম নাইতই। এই রেজোলিউশন যদি উইথড্র না করিয়া এহান করে দিতারাগা, তাইলে অমাটিক কাম নাইতই। যে মহাসভায় যে এবাকা যেহান করতারা, কারো না বাগিয়া, সমাজরে কারো না জানিয়া, কুনোগোর মতামত না লিয়া তানু মুষ্টিময় কতগা হানে, তানু যেন মনে হয় নিজর ইচ্ছামতো যেন মনে হয় চলেছিগিয়া, এসাদে জাতীয় সিদ্ধান্ত আহানরে, মানে, তানু যেন মনে হয়, মানে, কামে খাটাত ধরেছি, এহান কি আরো থকতা? হ্যাঁ, এপেইত ডাঙর আমার সামাজিক সংস্থার দায়িত্ব আকতা আছে। যেহান গ্রেটার সমাজ আহান, গ্রেটার সমাজ আহান বুধ আসামর কতগই নাগই। বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজ এহান তে আসাম, ত্রিপুরা, বাংলাদেশ। হানতে আমার গ্রেটার যে সমাজ আহানর যে স্বার্থ সিদ্ধি করতেগা যে কোনো ডিসিশন ওতা all should be taken into confidence। হাবিরে আস্থাত নিয়া এতা কাম করতে হবে। অল স্টেকহোল্ডার্স, তানুরে কনফিডেন্সে নিয়া, তানুরে আস্থাত লইয়া কাম এতা করানি লাগে। কিন্তু এহানাত মি যতহান হারপাসু, এহানাত they are doing it in a hush hush way। খানি হান গোপনে থইয়া, তানু কোটেরি আহান বুঝি আসি, তানুর ভিতরে, কোটেরি অফ লিডার, তানু, ওগুলোর ভিতরে তানু এহান সীমাবদ্ধ থইয়া এহান ক্লোজ ডোর ডিসকাশন এহান, ওই জায়গা পারা জিনিসহান। এহান থক নেই। যে কোনো জাতীয় ডিসিশন আহান, সমগ্র সমাজ আহানর ডিসিশন আহান তানু নিতেগা সমাজর খোলামেলা আলোচনা করিয়া, সমাজর বিভিন্ন সংস্থা, সংগঠনর মানুরে, হাবিরে আস্থাত নিয়া কামে আগুয়ানি লাগে। এহান বারো আরাক ভুল পদক্ষেপ আহান। যেহান আমি মহাসভার মতো তো পুরানা সংস্থা আহানাত্ত এহান আশা না করেছিলাং। এহান, এহান থক নেই। কাম এহান করলা, কামর আউটকামহান কিহান অইতই, এহান পিছে হারপেইতাঙাই। এবাকা তে ওহান মাতে নুয়ারিয়ার, কারণ এহান তে ইনিশিয়েশন। জাস্ট অকরা অসেহান মুতু মি হান ওরে। জাস্ট ইনিশিয়েশন। অকরা অইলতা। পিছান কুতি হান নিতে হান মাতে নুয়ারতাঙাই। ওহান তে পিছেদে টাইম দিছে। সময়ে মাততই। আপানো সময়ে মাততই ওহান। এ পদক্ষেপ রাইট অইলতা না রং অইলতা পিছেদে। কিন্তু তানু যে নমুনাহাত এহান করে গেলা, এহান থক নেই নমুনা। তে বর্তমানে যেহান মানে আমি বাতাবরণ আহান পেয়ার বা পরিবেশ আহান সৃষ্টি অসে, এ কনভেনশন এহানর গজে সমাজর ভিতরে, এহানর মাঝে সমাজ বা সমাজর সংগঠনে কিহান করলে হবা অইবো, মানে গিরকর মতামতহান। হায়, এহান তেই মি মাতলু, গ্রেটার মণিপুরী ইন্টিগ্রেশনহান, অখণ্ডতাহান বজায় থনা থক, ওহান থক। মণিপুরী কমিউনিটি উতা মি তিনহান মাতলু নাই, হানর ভিতরে একতাহান আনানিহান থকহান, ওহান করকা। ওহান করতেই গিয়া, আমার যে সংস্থা যেতা আগুয়া আছি, মহাসভার সাদে সংস্থা যেতা আগুয়া আছি, তানু গিয়া এই জিনিস নিচেত করে এরাইলে, এহান নিয়ে ফেসলা তো বেদনা অইতই। যে মণিপুর, বারো এহান মি রিপিট করতৌ, যে মণিপুর অ্যাসেম্বলির যে রেজলিউশনহান যেহান লসিলা, ও রেজলিউশনহান রোল ব্যাক করানির সময়হান। ওতা না করিয়া, যেহান আজিপেয়াও আমার চিনথক দেসে আমার আইডেন্টিটি মানে। ওতা রোল ব্যাক না করিয়া, এহান তার পানে করানি এতা তো ফল না ধরতই। চুমকার যদি তানু আমার ভিতরে প্রেম আহক বুললে তে, এরে রেজলিউশন উইথড্র, এহান মণিপুর সরকাররে, মণিপুর গভর্নমেন্টরাং এ তানু আপিলহান থনা লাগে, ও যে মণিপুর অ্যাসেম্বলি রেজলিউশন এহানরে উইথড্র করা লাগে। এহান উইথড্র না করিয়া, এ জায়গাত এতা হাবি, it will be proved to be far cry। এহান অরণ্য রোদন দিয়া। ধন্যবাদ গিরকরে, নিজর মূল্যবান সময় আমার আইবিএম পৌরে দেনা কা বুলিয়া। তে, এহান মাতি আমার আজিকার আকখুলা কথাহানি এপেইত আমি লমকরলাং। ধন্যবাদ।